Республикаса юркарын мунісны Валерий Кузнецовӧс казьтывлан бокс кузя ордйысьӧмъяс. Сійӧ быдтіс уна нималана спортсменӧс. Тайӧс рингӧ петавлісны Сыктывкар да Эжваысь боксёръяс. Коді вермис, водзӧ мунысь репортажын. Дёргай, дёргай, Вася, дёргай! Хорошо, не включай, молодец! Молодец, красавчик! Некымынысь стӧча кучкыштӧм, и эм вермысь. Василий Беловлы сӧмын 12 арӧс. Но зонка пуктӧма ас водзас ыджыд мог: вермыны боксысь чемпионатын, а нӧшта бура петкӧдчыны каратэын. Быд лун зонка тренируйтчӧ, и спорт сылӧн олӧмын талун медшӧрыс. Пыр кӧсйӧ лоны вермысьӧн. Ожидал, что выиграю. Ме тӧді, мый верма. Ме пыр ачымӧс сӧмын победа кежлӧ дасьта. Мед лоны пыр вермысьӧн и боксын, и мукӧд спорт сикасын. Ме талун дась ставнысӧ косявны. Рингын юркарса спортшколаясысь медбур боецъяс. Быдӧн воис сӧмын вермӧмла, а таӧн ышӧдӧны матыссаяс да тренеръяс. Готовились в штатном режиме, вышли, пробоксировали. Дасьтысим кыдзи век. Тренировкаяс дырйи содтӧд эг паныдасьлӧй. Опыт чукӧртам вочасӧн. Бокс — тайӧ индивидуальнӧй спорт сикас. Быдӧнлӧн эм аслас кутшӧмкӧ ритуал. Ас ногӧн ставныс дасьтысьӧны ордйысьӧмъяс кежлӧ. А ордйысьӧмсӧ сиисны нималана тренерӧс казьтылӧмлы. Валерий Александрович Кузнецов олӧм чӧжыс тренируйтіс зонкаясӧс. Вӧлі уна турнирлы подув пуктысьӧн. Велӧдіс челядьӧс эз сӧмын кутчысьны рингын, но и бура асьсӧ кутны олӧмын. Кӧкъямыс во сайын тренер кувсис, но сылӧн уджалан ногыс ӧнӧдз олӧ. Валерий Александрович, он был, как-то, знаете... Валерий Александрович миянлы бать пыдди вӧлі. Быдӧн вӧсна пыр вӧлі майшасьӧ, мыйкӧ кӧ лоліс омӧльтор олӧмас. Вӧлі воас либӧ корас ас ордӧ да шуӧ: «Со тадзи колӧ вӧчны, тадз бурджык». Сы мында зонлы сійӧ отсаліс, воспитайтіс бать моз. Талун ордйысьӧм эштас, а аски нин пансясны быдлунся тренировкаяс, ӧд водзын бара на поединокъяс. Апрель заводитчигӧн мунас республикаса чемпионат. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.